Em husat save kros hariap, em litimapim longlong pasin. Olsem na em husat gat laikim tru, em gat pasin isi. Pasin isi, em wanpela gutpela pasin. Em pasin bilong wanpela man. I no olgeta man gat dispela. Olsem na yumi Kristen mas kisim dispela kain gutpela pasin. Baibel skulim planti gutpela pasin. Olsem laikim tru. Insait long laikim tru, planti gutpela pasin i stap. Laikim tru i karim hevi longpela taim. Isi long em karim hevi. Isi long lusim sin bilong narapela, isi long em bilip, bel bilong em i no strong taim man i gat laikim tru. Laikim tru i gutpela, em gutpela pasin. Laikim tru i no save jeles, em no man bilong jeles. Laikim tru i no save hambak, em no bikhet, em no wokabaut i no stret, em no painim em yet. I no isi long sikarapim bel bilong em. Man i isi long sikarapim bel bilong em, em man blo kros. Em no yusim tingting gut. Man blo kros i no yusim tingting gut. Wanpela mas yusim tingting gut, em tok long 12:3 bilong Rom. Long wanem mi tok, long wok bilong marimari God i givim mi, long olgeta wan wan man husat i stap namel long yupela, em i no ken tingim em yet antap moa long em i mas tingting. Tasol em i mas tingting wantaim pasin bilong yusim tingting gut, bilong bihainim olsem God i bin givim long olgeta wan wan man hap skel bilong bilip tru. Dispela tok, tingting wantaim pasin bilong yusim tingting gut, em no save kros hariap, i no isi long sikarapim bel bilong em, em no save kros hariap, em no save belhat kwik, dispela gat pasin isi. Provep tok olsem, belhat bilong kranki man i kamap ples klia wantu. Isi long em kamap ples klia, 29:11, na tu 14:29 bilong Provep. Kranki man i autim olgeta tingting bilong em. Tasol saveman i holimpas dispela insait inap long bihain. Em husat i no hariap long belhat tru, em i man bilong bikpela gutpela save. Tasol em husat i gat spirit bilong belhat kwik, em i litimapim longlong pasin. Em husat save kros hariap, em litimapim longlong pasin. Olsem na em husat gat laikim tru, em gat pasin isi. Taim em tingting em gat pasin isi, bel i no save sigarap nating, em husat gat laikim tru i no save kros nating. Ol gutpela pasin aninit long laikim tru, olsem na sapos yu bai stadim dispela laikim tru insait long Baibel, yu bai gat pasin isi. Kain olsem, pasin bilong wanpela man em bilong belhat stret. Tasol yu gat gutpela pasin bilong laikim tru. Yu laikim tru brata bilong yu, yu laikim tru ol narapela, yu bai no toktok nating wanpela samting bilong givim bel pen long narapela. Yu bai no belhat kwik. Yu bai gat pasin isi. Bikos belhat blo kranki man i kamap ples klia wantu, olsem Baibel tok. Olsem na yu save gut tru long kranki man, em save belhat kwik, em kros wantu, em bikmaus wantu, krai bikpela wantu. Taim em toktok, em no wari long narapela man, sapos narapela bai pilim pen o nogat. Ol kranki man i olsem. Tasol em husat gat gutpela save, Baibel tok, em husat i no hariap lo belhat tru, em i man bilong bikpela gutpela save. Tasol em husat i gat spirit bilong belhat kwik, em i litimapim longlong pasin. Tasol yu askim, olsem wanem long stap yet wantaim pasin isi? Lainim pasin bilong laikim tru. Kain olsem, mi laikim tru wanpela man. Maski mi belhat pinis, mi no belhat yet. Mi holim bek, bikos mi laikim tru wanpela man. Tasol sapos kain olsem, oltaim yu kros, em minim olsem yu no gat laikim tru. Em bikmaus oltaim, em krai bikpela oltaim. Oltaim em toktok bilong gim pen, em husat i olsem, em i no gat laikim tru long narapela. Yumi ken lainim tasol pasin bilong laikim tru, yumi bai gat pasin isi. Na pasin isi em minim tu olsem pasin bilong i no save belhat kwik. Tok insait lo Jems em olsem, 1:19 yumi ken ritim. Olsem na ol brata i stap klostu tru long bel bilong mi, larim olgeta wan wan man i ken hariap long harim. No ken hariap long toktok, no ken hariap long belhat tru. Yu ken isi long belhat. Yu ken isi long toktok. Nogut toktok yu laik mekim bai gim bel pen long narapela. Tasol yu ken hariap long harim tok bilong God.